ala me vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kingumo kaũndĩnĩ ya Murang'a, Honorable Jamleck Kamau, nĩwe ũsakũiwe ta mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ. Announcing three appointments to the leadership of the Wiper Patriotic Front, effective immediately. Number one, the Honorable Jamleck Irungu Kamau, EGH, becomes chairman of the party. Honorable Kamau is a former cabinet minister for Nairobi Metropolitan Development, a two-term member of parliament, and a man who served as national vice chairman of the Party of National Unity, that's PNU, and principal negotiator for the alliance that once governed this country. Honorable Kamau has spent 30 years building coalitions, balancing budgets, and holding fractious political houses together under pressure. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Nyarĩ na ũla ĩngĩ ũtangasĩte ũkitĩa ũngavana wa kaũndi ya Mombasa kwĩsĩla tikitinĩ wa kyama kya Wiper, Honorable Mohamed Ali, nĩwe nake wasakũwa ta mũnini wa ndongoi nene ya kyama kĩĩ. Secondly, the Honorable Mohamed Ali, CBS, HSC, HSC stands for Head of State Commendation, Member of Parliament for Nyali, becomes our Deputy Party Leader Designate. Long before he sat in Parliament, Mohamed Ali sat behind the camera as Chief Investigations Editor of Jicho Pevu. He did what few dared. Honorable Ali exposed corruption at the highest levels, conducted undercover operations, and gave whistleblowers a platform when the system wanted them silenced. Wakili Ndengwa Njirũ nake nĩwe wasakũwa ta mũneeni wa kyama kya Wiper. Ndegwa Njiru becomes the party's first spokesperson, a new office created for a new season of struggle. As I said, he's a constitutional advocate of the High Court, constitutional lawyer, admitted to the bar in 2011, and advocate who has spent his career standing between ordinary citizens and the arbitrary exercise of power. Athiani FM. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwenda ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya sivathane na ngusanĩsyo sya kĩũtongoi ila itonya kũete ũaanĩko wa ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Professor Kindiki aneena kĩĩ kĩkalonĩ kya atumĩa ma Njuri Njeke na ala mamũlota kwĩthĩwa e mũtongoi wa ĩlembeta ya Mount Kenya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Stanley Mutua na maũvoo mbeange. Profesa Kindiki nĩwaweta kana ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩsyaĩlĩte kwĩvathana na kĩla waweta kana nĩ ngusanĩsyo sya kĩũteti ila ũkũweta kana nitonya kũmaany'a ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Na nifanye hii bidii ya kusaidia rais kujenga Kenya. Mimi sitaki hapa nyumbani tuwe na mvutano, tuwe na kisirani na hasira. Mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu, ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa. Na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali kupitia kwa idhini yenu, mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Kindiki nĩwaweta kana ĩvuso yĩla wanengwa nĩ nzama ya Njuri Njeke ya kwĩthĩwa e mũtongoi wa ĩlembeta ya Mount Kenya nũkũyĩtũmĩa ũndũ vaĩlĩte kũete ũmwe katĩ wa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ, na vala nasyo ndongoi sya Njuri Njeke itongoew'e nĩ ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Meru Kiraitu Murungi syendaa ndongoi ila syĩ na wendi wa kĩvĩla kya mũnini wa president kũmũnenga Kindiki mwanya wa kũmũthũkũma mwene nthĩ. Mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru imenipatia, nataka niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea aibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, ili nilete heshima kwa jamii yetu. The Njuri Ncheke of Meru, as the top organ representing the Meru community, we support our son, the Deputy President, His Excellency Kithure Kindiki, to continue being the Deputy President of this country until 2032. Kithure Kindiki, yeye sasa ndiye atabeba kutoka leo. Yeyote anataka kuongea na Wameru, kuongea na Mount Kenya, apitie kwa Deputy President, Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kĩsalũ kya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru. Nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwathokya mawalyũku ala meekĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi wa kyama kya Wiper ma kũsũsya ĩmwe ya myanya ĩla yĩthĩĩtwe yĩ nthei nthĩnĩ wa ũtongoi wa kyama kĩu, aiweta ĩtambya yĩu nĩkũtetheesya kyama kya Wiper kwĩthĩwa na ũlũmu mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Maingi na maũvoo mbeange. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, Ngavana Mutula nĩwaweta mawalyũku aya kyama kya Wiper kyeeka nĩ ma vata mũno, aiweta nĩmekũtetheesya kũlũlũmĩlĩĩlya kyama kĩĩ kya Wiper. Mpango ambayo tumekuwa tukisikizana kwa sababu nafasi hizo zilikuwa wazi. Tulikuwa na shida ya kuwa na Mheshimiwa Farah Maalim ambaye ni vice chairman na is the deputy party leader. Kwa hivyo kuongezea Bwana Jamleck Kamau as chairman na mgombea wa gavana eneo la Mombasa litatusaidia ili tuwe na the national outlook. Na kwa muda mrefu chama hakijakuwa na msemaji mkuu. Hilo ni jambo la busara, tulikuwa tumejadiliana na party leader tutafute msemaji wetu, ili wakati huu ambapo siasa zinaendelea, tutakuwa na nafasi ya kujibu wenzetu, kwa sababu wametafuta nafasi ya kutugandamiza na wananchi, kusema maneno ambayo ni ya uongo, na pia tuwe tunaweza kuwapatia wafuasi wetu na Wakenya mwelekeo wa chama, ili wajue kila ujao ni nini ambacho tumepanga na nini ambacho tunataka kufanya. Ngavana Mutula o ta ũu nĩwavũthĩĩsye ũneeni ũla waumw'a nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ silikalĩnĩ nene Geoffrey Ruku wa kũkũlya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩkĩte kĩthito kũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ ma ngalĩko ya ũlei kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka spoke boldly himself about his quest to become the sixth president of the Republic, and unequivocally has stated that he will not join William Samoei Ruto. All the overtures they have, all the people they have sent, all the emissaries, all the videos and everything they have sent is not going to make progress. Because the time when they wanted Kalonzo to join, he refused. When Mheshimiwa Raila Odinga was alive, those overtures were made, and he said no. Now it is the wrong time. And even the rumor last week that he was going to join William Ruto was really upset our party officials. In fact, Stephen Kalonzo Musyoka cut his trip to come to Nairobi to address those rumors that had spread like bushfire everywhere. We say no again. CS Ruku should concentrate on what he's doing in Mount Kenya East. Tutakutana naye huko. Lakini asikuje huku kutuambia that Kalonzo should join UDA. Now, why should Kalonzo join UDA when people who are in UDA are leaving UDA? Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye seso ya kũvingũa kwa sivitalĩ wa Kathanze Health Centre, ũla wĩ wotinĩ ya Nuu, vamwe na ũvingũa nyũmba ya maternity sivitalĩnĩ wa Nuu na nyũmba ya kũiwa ndawa. Malombe aineena nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũandĩka athũkũmi eũ nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti, no kana kwaĩlya na kũtetheesya ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Dennis Tova, nĩ ũtũmbanĩsye maũvoo mbeange. Aineena ta mekala watongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa sivitalĩ wa Kathanze Health Centre vamwe na nyũmba ya maternity nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Nuu Level, ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana mbanjeti ya silikalĩ ya kaunti ĩno ya Kitui nĩkwamĩte nthĩnĩ wa ovisi wa Control of Budget, ala meeteele mbanjeti ya kaunti ĩvingũke no kana kũthooa masini ila syendekaa nthĩnĩ wa masivitalĩ. Kũu aiweta kana silikalĩ yake nĩkwĩtha ĩyongelanga athũkũmi nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu wa ũiiti. Lĩu vyũ nĩ kũka yĩla mbanjeti ĩkũvingũa, mbanjeti yitũ ya kaunti ya Kitui nĩnaseleangilwe, yĩnamba kũvĩtũka vyũ. Tũikwatya tũivika matukũ 15, ũu nĩtonya kwĩthĩa ĩvĩtũkĩte. Ũu tũimina mwei ũno, tũikwata ũya ũngĩ. Yu syĩndũ ikethĩa itonya kũka vaa nũndũ vakethĩwa na ĩvinda yĩĩ tũyĩtaa ya procurement, na nĩtũkũandĩka oyu no maandĩka no, ala mekĩtha syĩnda vyũ no maendeee. Tũkwatya tũimina mwei ũno kana ũya ũngĩ ũivika taliki 15, makethĩa maminĩte na nusu ya andũ ala mekũandĩkwa ma health. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ĩno ya Kitui, Mũandũ Ruth Koki, nĩwaweta kana kũseũvw'a kana kwakwa kwa maternity ward ino nĩsiũtetheesya vanene kũolanga ikw'ũ sya amwaitũ vamwe na tũũkenge kala meũtetheka. Kwoou aimenda amwaitũ maĩkĩĩthye kana nĩmatethekea nthĩnĩ wa masivitalĩ. Ve mama wĩkĩlwa nĩ kĩliniki yu kĩ vakuvĩ. Ndakĩtalĩ nũkũmũtangaasya ũvoo wa nzanzo mũthenya ũla mũketaa syana isanzwa. Ve mũndũ wĩkĩlwa nĩ, mwana wĩkĩlwa nĩ nzanzo? Yu wĩthĩe kĩthimi no vaa. Na kyu nĩ kwĩthĩa ngavana ndakwenda amwaitũ masyaĩa mũsyĩ. Nũndũ ĩvinda ya kũsyaa nĩ ĩvinda ĩtonya kwĩthĩwa ya mbanga kwa mwaitũ na kwa kana. Na nĩwe ũkwona ngavana ekĩte bidii kuhakikisha kwĩna maternity, vena ndakĩtalĩ, na vena mĩio yĩle ĩkwendekana, nĩ kana mathayũ ma amwaitũ na syana matetheke. Kwoou maternity ĩno yamina kwĩkĩwa mĩio, amwaitũ nĩmũkũlya kũsyaĩa nyũmba kũikethĩwa ĩngĩ? Tũkoka sivitalĩ? Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa Nuu, ĩla yĩ Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlw'a maikatate kwĩtĩkĩla kũvoavũanw'a na kũlulutĩkw'a nĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala methĩĩtwe maikwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, ala methĩĩtwe maithyũũka isionĩ syĩ kĩvathũkangan'yo mainyaĩĩkĩsya ene nthĩ ilovia kĩeleelonĩ kya kũmevaasya no kenda makwate mbau ũtongoi wa President William Ruto. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku Francis Mwangangi Kilonzo. Jose Mwaluko wa Mbua na maũvoo mbeange. Mũnini ũũ wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku Francis Mwangangi aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masaku nĩwamesũva ene nthĩ ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala makwataa mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, ala wamaweta ta meũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba na kũtũmĩa ilovia kũtata kwĩvaasya ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba kũkwata mbau ũtongoi wa President William Ruto, aimenda kũendeea kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ve andũ matũmĩtwe vaa Kitui, makatũmwa vaa Masaku, makatũmwa Makueni, kuĩte mbesa na makunia, ũkethĩa wĩa woo tu nĩ kũthi ũnengane mbesa kĩla vandũ. Nguruvu ĩĩ ya Mutuse, ya Kawaya, ya ala angĩ onthe amwatĩĩe Kenya Kwanza, nĩndũmũtavya o kĩndũ very simple. Kalonzo ĩ mũtongoi waitũ. Kalonzo akwetwe mantha ũsumbĩ wa ũtongoesya nthĩ. Oyu nĩmo meũtũmĩwa kwenda ũsiĩĩa Kalonzo ndakatw'ĩke mũsumbĩ. Mbesa syooka twĩ mũikalĩ oya. Kine andũ aa tĩmeteele tĩmasomethye ĩsomo. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta ĩlekeleelye mĩlati ĩmwe Ũkambanĩ ĩla yambĩlĩilw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku, vala waelesya. Mĩradi ĩla Kalonzo na Kibaki na atongoi ala angĩ mũtũtie Raila Odinga meekĩĩte across the country, mĩradi katika ĩla ĩkwĩtwa Vision 2030. Mĩradi ĩsu, silikalĩ kuma yalika nĩyaekanie na ũvoo wa Vision 2030. Lakini makwetwe o tũtavya Vision 2016, nake mũndũ ĩwĩnũkĩte next year. Tie mĩradi ya Vision 2030, ĩla nĩyo ĩ Konza Techno City, ĩla nĩyo ĩ Thwake Dam, ĩla nĩyo mĩradi ya kũete stima na kũu na vaa Ũkamba na vaa Kenya. Mĩradi ĩsu yonthe nĩmaekanie nayo, makwatie wĩa kũya mbesa sya nthĩ ĩno, na makwatie maũndũ angĩ matekũelea. Oyu makwete ũtwĩa, makwete ũseũvya vision ya nthĩ ĩngĩ, development plan ĩngĩ ya Vision 2060. Ngĩlipotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩtawa Joseph Mwaluko wa Wambua. Athiani FM. Vaiĩ mũndũ kana mũvĩa o na ũmwe ũtonya kũvĩndũa matukũ ma ũsakũani ateũkwĩsĩla nzĩa ya referendum. Ũyũ nĩ ũneeni wa ngavana wa kaũndĩ ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ wakili Mutula Kilonzo Junior, vala ũneeni wake wooka ĩtina wa koti wa Malindi kũweta kana ũnyuvani mũnene ta waĩlĩte kũtwaĩĩw'a kyumwanĩ twendete. Daniel Maingi na maũvoo mbeange. Ngavana Mutula eweta kativa ka nthĩ ya Kenya nĩkanenganĩte mwolooto wa ũndũ ũsakũani waĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Aiweta vai nzĩa mwolooto ũyũ ũtonya kũvĩndũa vatosanĩtw'e kula sya mawoni ma ene nthĩ. Section 102 of the law, Article 102, described date of the election. And in fact, part of the reason why it was important to have the date of the election in the constitution was what was happening previously, that the president could use a date of election as a secret weapon, if you recall what the late Mzee Moi said. And immediately after the constitution was passed, most of you will recall that we had a problem with the date of the election. And the matter went to court. That's why the first election was done on 7th of March. An amendment was actually proposed through my late father, to change the date of the election to December, and it was flatly refused. For the courts and the law, to change the date of the elections means you change the term of the president and the term of members of parliament and senators and all elected leaders. That will require a referendum under Article 225. Anybody attempting to interfere with the election cycle is wasting time, because that date is cast in stone and nobody is going to change it. 10th of August 2027 is the date of everybody. Watu wajipange. Ngĩlivoti itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni. Nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Silikalĩ nene nĩyendekaa yongelange mbesa ila inenganawe kwĩ andũ ala akũũ kuma silingi 2,000 nginya 4,000, o na ĩngĩ kũĩkĩĩthya mbesa isu iiũselewa mũno, nĩkwĩtha aa maitũ aingĩ o vamwe na atumĩa ala methĩĩtwe maikwata mbesa isu nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno ĩla mbesa isu syaselew'a kumana na ũkwati woo mũnini. Ũũ nĩ wĩto waumw'a nĩ Willy Mutunga, ũmwe wa ateti kuma Ndalanĩ ya Taa, kavindanĩ kala atongoesye ĩseso ya kuny'a ũtethyo wa lĩu kwĩ andũ ala akũũ o vamwe na ndiwa kuma sokonĩ sya Ndalanĩ, Kĩsiiki, Ndyũngũlũlũ na Kwakũlũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Jose Musango na maũvoo mbeange. Willy nthĩnĩ wa ũneni wake ĩsesonĩ ya kũaa lĩu kwa andũ ala akũũ o ũndũ ũmwe na a mwaitũ ndiwa, nĩwawetaa 2,000 nĩ nini mũno kwa andũ ala akũũ, na mbesa isu syĩthĩĩtwe syĩselewa mũno, ayenda syongelangwe. Vala ĩngĩ wakũlya amũika ĩvindanĩ ya ũnyuvani ũkĩte meyumĩlye kwa wingĩ na kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Nĩndaosa mwanya ngũlye silikalĩ nene malilikane andũ akũũ na mbesa ila mavathie makamanenga. Mbesa ii silingi 2,000 syĩthĩĩtwe iyĩkala mũno, na nĩmakũlya mongelange mbesa isu ũsethĩa andũ akũũ, atumĩa na iveti nĩmakwata o mbesa nzeo, matonya o kũũoka mũtu, mũndũ akaũoka mũsele nũndũ nĩ akũũ, na maitonya oya malĩu ala mekw'o ta isio. Kwoou ta silikalĩ mongelange mbesa ii kuma 2,000 o ivikie 4,000, na maitangeti andũ aingĩ. Ti ĩla tũneeawa mũika na atongoi ma ũnĩ. 2027 yavika, twĩyumĩlye na tũke kũla kwĩ ene nthĩ, tũkũlye myanya ya ũtongoi, tũtongosye. Kavindanĩ o kau, ũũ nĩ ũmwe wa mwaitũ ala akũũ na ala methĩĩtwe mayosa mbesa iu, ayelesya kwĩtha syĩthĩĩtwe syĩ nini. Tũvete tu nĩ ĩtha, tũkethona tũi ũndũ tũnde, tĩtũmĩwe kĩndũ kĩkavaatĩe keũnewa 2,000. Tweke ũtelew'a. Kuma Ndalanĩ ya Taa kaũndĩnĩ Masakũ, ngĩlivoti itho ya Athiani 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Na kwa vo mwĩthukĩĩsya, nĩvo twavika mũthya wa itho ya maũvoo kwa ũliku mwendo wa saa 3 sya kĩwĩonĩ. Maũvoo ala masoma kwenyu nĩ nyie Tito wa Mũtinda.